Four beats don bring Degbueyi of Vian and Osasuyi West and Eunice Omoregie. No be small thing o. My darling people, 24 beats say make all of una come. This one no be the one wey dem first come o. This one eh, everywhere go cast for UK, everywhere go burst. Make una come see with una eye. This one no be wetin dem dey tell person. Make una come see with una own koro koro eye, my darling people. Hey, hey, my ogbonge people o. Make una come watch. You go see, you go shocktalize una, like, seriously. He say make una come watch, make una buy una ticket because they will go Manchester, whether na Glasgow dem dey call am, UK, different different, you know say different different places, London. Make una come, make una come watch, make una come dance, make una come subobo. My ogbonge people, no be small thing o. This one, na your eye go, as in, make you come watch with your eye. In fact, you know, just go see is believing. I will put the video now, make una see am. What, what about? Yes, I'm home. Iwe kpọlọ ko mu ra wọ khere ya gẹ. Hello everyone. With that, we pack about. Ipa ti ipa phone come online. Hello everyone. Back for update again. Back for update again. Where the going that way? Oh, we have here. Oh, dọ ba dede gbe gun ẹmu de. Oh, we have here. Wọ mu mẹ re. Iya ọn tẹle pọti ba wẹ. Wọ a fi ma rẹ. Wọ mu mẹ re. Let's start. Iye, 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 iye. Editaba, where you are the one at airport? Egbe ẹ ọmọ ya fẹfẹfẹ nọ rẹ ọba zuwa. Ẹ ọmọ kha fi gbegbe. Ẹ kpọnọ bọ mu rẹ, ẹ ọmọ kha khere ya yo ya oge. Ọmọ ma ki ọgẹ kpi mẹ wọ pẹpẹ pọt. Owa Ẹdo la ya o. Ọmọ ma ki okpoko ila o ya. Yara jẹ, yara jẹ ka wẹ. Ne ma bẹ yara yara wọ. Ẹ yẹ kẹmẹ. Yara yara wọ. Ibu ibu yara yara. Go, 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 go. Ẹ ma ra egbe si egbe o mu re gbe na. Ama, ama, ama ẹbu na fẹ ẹgu. Ebe ba na ya ku imẹ. In a way, where is my bag? Where your bag is waiting for you. Mama, you know say the people say, wait, they ask you say what you want to do. They say, what are you here to do? You know where I'm here for Edonimose. Where's Edonimose? Edonimose, and I will be like this one. Oh, who is the lady there? You know, we speak. Is it because I did not put lady here? I did not paint my mouth. That's me. I wish you will be there to come and watch me. I want to dance Africa dance. You know, don't you know Benin Empire? Benin Empire, Edo Kingdom, Benin Kingdom, Oba Ovonramwen, 1899. Make a time for okay, okay, okay. Go, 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 go. Go, go, go. Make all this stop by. Emi ya na wẹ ni mẹ address na wẹ ni mẹ ka mi normal tẹ la mu. Amẹ no bọ ya nẹ mẹ. Amọ yara yara yara. Amọ, amọ fẹ lọ da. Usuẹ ni Ẹdo, ana wẹ nu a khian ru da. Iya jede iya rama. Yes. Ẹhẹ. No, i mu ari Ẹdo. Everywhere about. The boy will win. Everywhere about. Yeah. Ba gu mwẹ. Gu mwẹ de sẹ ta. Wa fi ma ye. Okay, man, we. Wa li ma wure ne. Wa mu ke bọ ra bẹ. Mo ke pa se ki we ye mo ye de do we. Emi lo wi for many years ago. Settlement. Settlement. Yeah, no, we were ready. Ẹ bu iwa aye na, a zẹ to, a zẹ to, Edonimose, Ẹdo ma do sẹ. Degbueyi, la wọ wo kherekhere ni yẹn tori a zẹ to. Eyi ko a se bọ. So mo ma ye gha kan. Wa deposit gha ma na na gbe gha. Arẹ wẹ a wi kha wọ aye na. Wi yan we mu ya. Wọ to mu ẹmu yan ri a. Aye wọ. Eh, we not say the wrong English. Aye gha wo. Ya kpẹ wa khẹ Ẹdo, khẹ Ẹdo ẹ wa yẹ. Ya kpẹ wa, ya kpẹ wa yẹ. Kha mẹ, kha mẹ tie wẹ, imẹ wẹ ghe ire na yo bọ jẹ na. Ẹ gbọn mi ma tẹ bọ jọ. Ma wo ke aye na. Ok, wọ ki aye na mi. Ire ma, me le yo. Ire ma. Ọgbọn wo eku ale. Wa mu ẹ mudia to. Ma kha mi ya wẹ tu dia wẹ. Put away, not away, put ourselves. Egbe gbe rio, eh? A ya mu ovbi Ẹdo gi mẹ. Mẹ he ne ghi ye ebo kaka. Ọ fi abẹ gu ku sẹ na, ẹ ti do ya ku. Wa ye ma ya ru na vbe ya, Michael Jackson mẹ a do gbe ye emwa na. Emwa gu ku sẹ na mẹ ya ku, ghẹ gogo ẹ ya ku, ghẹ buluku ni se, ni vbe dọ ladian wẹ, no, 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 don't worry, don't worry. Wẹ kha mẹ. Ya ya mu Ẹdo gu mẹ nọ do zẹ, do zẹ. Ẹdo ma wẹ. Ọ gha zẹ Ẹdo, wẹ a zẹ Ẹdo nọ ru Ẹdo ma, ya, ya. Yes, na. Iye ebo. I ma zẹ Ẹdo. Ye ti lo fi ọnẹ. Emwi ọkpa hẹ, ya kere wa, ya kere gbe emwa mwẹ, emwa mwẹ guan. Wa gu ni wa o. Emwi ọkpa ẹ oni tama avbe our fans. This 24 beat. Mẹ na tie beat 24. Etie. Life ma wonder na ye Facebook na nia. You know, so we do we after my wife, our fans, wa gbe o. Ite wa ta gbe, eri vbe ya guan, eri vbe ya zao, but ya zao, eri vbe ye kuẹrẹ, but ẹ wa ta ru we no we. Wa na miẹn we, e this, e life ma wonder na for Facebook na nia, I we ne den. A wi su me sunu bottle ni gua vi mi ye, in fact, we wa gia, gia ya, we ya mu YouTube wa. E no we na, ẹ vbe YouTube rẹ. So one of the things ni ma ka wa we, e Facebook when Maria, one na, one mi wa, wa gu ma show e, wa show e fast ma beg e, then ma gu wa, we show we, we gha go more Vera. Anyway, wa Vera. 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 All right. Hey, hey, Vera. A go more Vera. Well, what's the boy? So a go more Vera. Hey, Mozona. Hey, Mozin, we. Ime koro, ime koro tu we. Yeah. Mẹmẹ guan. Wọ guan te. Wọ tie Vera. Yeah, we Vera, na we ni ọma ni. Okay, okay. Ẹ wo, ẹ ni ọma. Vera. Ẹ wo, ẹ Vera, Vera. Okay. Ẹ guan wa ko ni mo. Wo si me yu a. Ẹ wo, ma ye ka ọgin ayo wa. Gbe. Ma ye ka ọgin ayo wa. Ide te da o. Ide te da fo ne. Ve ta je ba ni wa, wa la wo na da o. Keke, keke ne ma rhie imẹ, wa rhie imẹ Facebook. Wa gi ma show e. Ọ go Vera or Vara. Eh, body. So, ẹ na mẹ wẹ wa do copy ẹ, wa ya mu YouTube wa. Fian bọ, fian bọ. Wọn vbe gbe nu. Igbe, ẹ ye bọ kan, wu ẹ bọ. Okay, okay. Wu ya gele. Akpa gu yẹn fian, ọ wa lu wẹ na, ẹ ti gele. Let me, Let me say something. Let me say something first. Ẹ ku mi lu e. Who you the latest? Asu wa rọ. Ebe ya fẹ, ebe ya Who your boss push him, eh? Okay, ọmọ ni, okay, ẹgẹ ni na carry ẹ la ẹnu ẹgẹ ni. Okay. Ebe ya fẹ, ebe wa so akọ, ebe no. Ye kwe. Na sickness o, anything where ẹ da ọgẹ de. We can your name. Ala. We create tablet. Ya unu we virgin wa. Ọmọ Greece yọ. Ọmọ Greece. Awọn ada yo. Awọn ọdun mẹfa. Ọmọ Greece yọ. So, emwi ta de ba ni wa gue gbọ rie o. Ẹ na mẹ wẹ, ikeke ma ri nọ rre Facebook o. So ya mẹ ma su gua ta prati vbe wa te ni wa wo gbe wa o. Ẹ ya mu ye YouTube o yan. Ẹ ya gbogbo ya sa. Mama ta de yo. Ọ ma ta o. Mudia na. Wa de, ya mẹ wẹ, ọ wa dia. A we na share, a we na share. So, vbene a rhirhi rẹn sẹ wẹ, iran khian ya share. So correct iran na. So, e share iran ye share ni. Okay. E space ni a mwẹ ni a khian na vbe reach to other people. Anything. So, let us not look at the monetary aspect of it. Like, u ma understand the point. Iye wu ni de o, but they are still doing us favor. Ọ wa. Ẹ wa. Ae, ba mi vbene matter na wa je na, ae original owner. Original owner, vbene mẹ sẹ wẹ e YouTube ya winna. Original owner, eh? E YouTube khian miẹn iran rhie ye. But emwa ni muẹn, iran ma understand. Ọ sẹ mẹ mi winna rẹ, mẹ muẹn winna rẹ ye e YouTube mẹ. Ah, there's a new, well, I wait learn every day by day. Mama, tell me. Yes. Let them know. Yes. Iwẹ avenue, ngba vbe rẹn sẹ, iwu wa gbe ima ya share emwi ne ima mwẹ. Ne ọ go viral, vbene ọ tẹ mwẹ kha ghe Degbueyi. Ẹ viral tie ban. Ka agbọn ọmọ, u ye school now. After Vero Vera. After who? After Vero Vera. All the plural. Singular. So anything. So you are helping us to share. Tu wa gbe ima gha here. So a mu ye YouTube o, a mu ye page o. Eke no ma wọn dẹsẹ. Ẹ o we mi sẹ. But emwi ọkpa nọ ma gi ima rẹn wẹ, ọmwa ne ọ yan original material, e Facebook yan. So no matter iwinna rẹ ne u mu ye evba, te iran ma nọ sẹ wẹ a rhie gie. So ugbẹn ma share ọre. Okay, then ma tata mu wẹ na. Okay, wẹ na ma. Ẹ do ya wẹ. Wẹ na ma every day. I'm working. Ima e ka winna vba, but I'm working. Ọmọ no we research. You talk sensible words. Oh, ama. Why you? Ah, yeah, yeah. One so be no we gonna na. Why you leave me? Ah, yeah, Oh, yeah. Now I put it into observation. We go dey find out the area you. Observation, what meaning? Observation, what meaning? A ka vbe ghe uwi ya, ghe uwi ya. Uba ko to mi. Yeah, but when you, why you gonna, observation, what meaning, yeah? Mẹ se Vera. After Vera, Vera. They are Vera, Vera. Possessor. All right, everyone. So, Mama, greet your fans. I put me for mouth, no mind me. I no come here come fat o. Just for between one well o. I don't want to eat anyhow. Yes, yes. So, Kovena, ima no shoot. Ikekpa. My fans o, I'm here because you are there. Egbe ne uwa ya celebrate me, I least expected it. Ima ya ojo. Ite wẹ ni wa vbe ya re. You know, sometimes I'm shy when it comes to camera. Then we were moving now. Why go? Me so they give me gift.